Alaki barakka. Alai barakka'na uleng Ramalang. Alai barakka'na puasae. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Uwelengngi, saya memberikan hadiah bagi orang yang berpuasa." Engka hadiah iwerengngi to mappuasa ri lalenna uleng Ramalang. إن الله سميع عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وشفيعنا حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, sininna pappujie napunnangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Puang iye pancajingengngiki lino lollong lise, makkotofaro pancajiki idi rufa tauwe, nafancajingekki seddi uleng iya engkai yonroi makkasiang, ifallebbi-lebbiwi appalanna iyanaritu uleng Ramalang. Mammagi-magi addeppu-deppungetta ri laleng onrong nafuriona Puang Allah Ta'ala, mancajiwi pattampa barakka, mancajiwi panginring pammase, saba nassabari nafassalamaki matti Puang Allah Ta'ala ri dua wanua, iyanaritu lino nennia ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia passalama sukku lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mammagi-magi barakka'na salawae, Rasulullah mengakui kita sebagai umatnya di hari kemudian. Mammagi-magi barakka'na salawae lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwerekki matti tanda, tanra sebagai orang yang gemar bersalawat kepada Rasulullah, iyanaritu mattappa rufatta, maccahaya tappata, sehingga narekko natiro-tiroki malaika'e ri serimonrinna Puang Allah Ta'ala, mabela mufa matti natanreki makkeda umma'na Nabi Muhammad iya. Sining tomatoa malebbikki yang kere masiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sudah memasuki 1 Ramadan. Seddi uleng iya engkai napomporeki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala tampui siagai egana barakka ri lalenna iyaro. Sebagai salah satu tanda, tanra kanja'na seddie uleng Ramalang, iyaro siaji selletta biasae makuttu lao ri masiji'e, alhamdulillah, iye wenni engka toni kasi. Siji selletta iyaro biasae makuttue mangaji sisenna narapi uleng Ramalang, alhamdulillah, bersemangat membaca Al-Quran, bersemangat mengkhatamkan Al-Quran. Siji selletta iya makuttue massumbang, iya makuttue massidekka, sisenna tama uleng Ramalang, alhamdulillah, matinulu toi. Barakka'na uleng Ramalang. To de'na biasa mabbere jama, engka toi. To de'na biasa lao ri masiji, engkai. Bahkan siji selletta tanra samanga'na duppai uleng Ramalang, tassisemmi siwenni massempajang, itomiko mattarawi tauwe. Sebagai bukti matti, saya tidak jamin narekko subui pada moto egana roane, degaga jaminang. Padahal narekko melo ibandingkan pallebbirenna sempajang sunna tarawih sibawa pappalebbirenna sempajang wajib subue, tentu de' naddapi iyaro appalanna, iyaregga de' naddapi angke'na iyaro sempajang wajib subue, narekko melo ibandingkan sibawa sempajang sunna tarawih. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini adalah bulan suci Ramadan. Memang makkumettoro idi rufa tauwe, iyapatu nasamanga beribadah narekko engka seddi momentum, engka seddi acara. Pada-padanna bulan lalu itu di Bumdes Desa Kalosi itu engka acara pekan olahraga. Marua tu tau engka manontong, marua engka tau manontong. Padahal de' to tu najokka mabbalanca maneng tauwe. Nasaba engka acara. Makkokkongnge sisala ti ruana wettunna engka acara. Begitu juga malam suci Ramadan ini, di bulan suci Ramadan ini, iyapa tu talliwa ruana masiji'e narekko muttamai uleng Ramalang. Barakka'na uleng Ramalang. Tetapi engka mua tu yappewang daripada de' siseng nangka tajokka masiji. Engka mua tu nabilang malaika'e. Engka mua tu nacata malaika mangolo ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada de' gaga siseng. Nasaba siaga egana tu penduduk Desa Kalosi, mungkin kurang lebih 6.000. 6.000-na tau, khususnya di Dusun Dua ini ada 2.000. Engka 2.000, bennengngi lo manengngi masiji'e, Pak, tabe, nulle harus patingka masijita. Benneng lo manengngi jamaahna yaregga pendudukna Dusun Dua, nulle kapang panitia harus menyiapkan lahan tambahan, yonroi lapangangnge mabbere jama. Benneng engka maneng yero taunna Dusun Dua. Tetapi koni monro yasengnge to mateppe. Inilah yang membedakan antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Turu pada to narampe Fuang Allah Ta'ala lalenna akorang makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam." Narampe Fuang Allah Ta'ala, naparengngerangki makkeda niga harus laksanakan puasa, yanaitu to mateppe. Nasaba hanya orang yang beriman yang yakin makkeda iro puasae engka appalang, engka natampu maraja koro, seddi barakka, na degaga mulle mite pakkita mata, sangadinna teppe memang paha pakedoi. Jamaah yang dirahmati Allah, narekko mabbicaraki masalah teppe, engka lalenna riwayat, engka lalenna hadde'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rampei, ataukah ini riwayat yang masyhur. Ia riwayat malampe karena sebuah cerita, sebuah kisah. Engka tau, engka tellu tau terjebak ri lalenna seddi goa, berada di dalam goa. Saat dia berada dalam goa itu, mapettang kapu. Degaga tajang naita, degaga tajang naita. Tappa engka suara naengkalinga makkeda, "Alaki batu-batu sebelum messuki fole ri goae." Pakkolingaki. Makkedai iro suarae, "Ambillah batu sebelum engkau keluar dari goa itu." Iya tellu tau maddupa-dupa teppe'na. Orang yang pertama makkedai, "Ai, aga je iyalang mala batu? Aga gunana terikantokki batu, tana-tanaki bawang ale? Degaga gunana." Orang yang kedua mengatakan, "Ai, ala bawang ni daripada degaga tatiwi." Akhirnya orang kedua ini mengambil lima biji batu. Naterikantongi lima biji-biji batu. Kemudian orang yang ketiga ini juga mengambil batu. Maksud, iya, ko lima naseng idi tala, iya 10 melo wala. 10 melo wala iya. Apa yang terjadi, jamaah yang dirahmati Allah? Setelah mereka keluar dari goa itu, messui pole ri goae, mitai tajang, pada naparessai kantonna, pada naparessai batu-batu yang engkep nala ri lalenna goae. Orang yang kedua mulai membuka. Allah, Masya Allah. Naitai iyaro batu-batue ternyata ulaweng. Naitai iyaro batu-batu ternyata ulaweng. Orang yang ketiga, nasaba penasaran ladde i naitai orang kedua makkeda runtu ulaweng, dia buka juga kantongnya. Apa yang terjadi? Juga emas. Ulaweng to naruntu. Aga naseng nomoro seddie? Orang yang pertama mengatakan, "Massesse kale ka maraja iya, benengnge malatokka batu-batu, engka to ulaweng uruntu." Tapi pertanyaannya, apakah orang yang kedua ini menyesal atau tidak? Ternyata massesse kale to, makkedai, "Benengnge mega wala, tentu mega saroku." Orang yang ketiga ini elela paling mega nala, 10 batu-batu nala, massesse kale mopa. Makkeda, "Bennengngi upenno maneng ro kantokku, ugondengngi batu-batue sogi maraja na messu pole ri gau'e. Saya akan menjadi orang kaya." Tapi koni yasengnge teppe'e, degaga mitai wassele'na teppe'e, sangadinna engkapi matti mangolo ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang beribadah di dunia ini, to engke makkasial ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, to engke massidekka di laleng uleng Ramalang, to engke mappuasa di laleng uleng Ramalang, to engke massempajang tahajju di laleng uleng Ramalang, engka maneng matu ri seri monrinna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Bennengngi utambaifi." Begitulah manusia. Nasaba depa naduppai wassele'na. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini adalah malam pertama, wenni maka mammulangi uleng Ramalang, maka kita perlu ini, perlu mengaplikasikan atau mewujudkan iman ini. Kita buktikan iman kita itu dengan meningkatkan kualitas ibadah kita. Ipassukku iyaro pakkasiatta ri lalenna uleng Ramalang. Aja' na sitengnga-sitengnga. Aga yaseng sitengnga-sitengnga? Tabe' taparajangka dampeng. Aja' na bawang narekko ni attarawe to jokka mabbere jama. Jangan hanya berjamaah di masjid saat malam tarwih saja. Jokka tokki ko subuh, duhur, asar, maghrib juga. Kemudian passukku iyaro pakkasiatta. Nasaba siaga egana tu siaji selletta, tabe' taparajangka dampeng, mappuasai nekke de' nassempajang. Engka. Mappuasa de' nassempajang, padahal salat ini, puasa ini adalah rukun Islam. Rukun agama asellengnge. De' nasukku, de' nasukku agama asellengetta narekko de' narifugoi iye. Tidak sempurna Islam kita narekko de' narifugoi iye. Yaseng mokki to sellettu tapi de'pa nasukku. Narekko meloki passukkui, tafugoi iye rukun agama asellengnge. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, puasa ini adalah ibadah yang didesain Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melatih mental kita, untuk latiwi supaya ero teppe'e engkai mannennungeng, karena puasa ini adalah ibadah rahasia, sirrul ibadah. Puasa ini adalah ibadah yang berbentuk rahasia. Magi riaseng puasai adalah rahasia, nasaba de'tu gaga missengngi makkeda mappuasaki, iyare'ga de'to mappuasa sangadinna aleta mato. Boleh jadi, wedding jaji nanti kita bangun sahur, motoki manre subuh, nekia tangassoi manre subuhki, makkedaki mappuasa matokka. Bisa jadi. Nasaba de'gaga missengngi makkeda mappuasaki sangadinna aleta. Jaji narekko engka tau mappuasai nekia lele mopa kabelle-belle, narekko engka tau mappuasa napoji mopa gau bawangngi padanna rupa tau, narekko engka tau mappuasa napoji mopa caritai padanna rupa tau, berarti de'pa nasukku iye. Mappuasaki mappuasai. Yasengnge puasa, ada namanya pahala puasa, ada namanya menjalankan puasa. Boleh jadi orang itu berpuasa, sukku puasana, natahangngi mappammula subuh lettu mangaribi, tetapi tidak ada pahala puasanya. De'gaga pahalana puasa nangka. Iyana naseng hadisana Nabitta, "Kam min shaimin laisa lahu illal ju' wal atas." Siaga egana tau mappuasa, de'gaga naruntu appalang sangadinna lufuna nania dekka. Iyana nasa hadesana Nabitta. Dan banyak nanti orang seperti ini. Mega padatta rupa tau matu makko. Narekko de nasadari makkeda aga tujuan dari puasa. Dalam ayat Al-Quran itu, surah Al-Baqarah itu dijelaskan, "La'allakum tattaqun." Itulah tujuan puasa. Apa itu takwa? Meningkatkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko Fuang Allah Ta'ala yonromi tau, tentu makessing aleta mappakalebbi lao ri padatta rupa tau. Nasaba siaga egana tau makkasiwiang mato naseng alena, nekia napoji moto cekko-cekkoing padanna rupa tau. Mappitau galungi, napesa ri pitau galunna. Mabbalu'i nakurangi timbanganna. Mabbalu'i de najujur. Tidak sempurna ini. Ibadahnya ini belum mampu mendorong dia sampai kepada tahap takwa. Nigi-nigi tau lettu ikkoe darajat takwae, manyamekkini nawa pugo iyasengnge pakkasiang ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napoji gau bawangngi padanna rupa tau, macca mappakalebbi lo ri padanna rupa tau, de napoji carita-carita padanna rupa tau. Narekko lettuki koe, dan puasalah yang membimbing kita bisa sampai ke sini. Puasa. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaki barakka. Ale barakkana uleng Ramalang. Ale barakkana puasae. Makkeda Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Uwelengngi, saya memberikan hadiah bagi orang yang berpuasa." Engka hadiah uwerengngi to mappuasae ri lalenna uleng Ramalang. Fid dunya wal akhirah. Ri lino nennia ri akhirah. Ale barakka'na puasae. Nawerekki Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Ri lino nennia akhirah. Ampe tu, engka tu tellu wettu kaminang makessing marello doakki. Yang pertama adalah ketika menjelang buka puasa. Berdoa di situ. Yang kedua, setelah buka puasa, narekko purai idusa puasata, elloki koro, berdoa di situ. Minta doa khusus. Makkeda gurutta Sengkang, "Nak, akko purako buka puasa, bagus sekali itu kamu minta sesuatu, elloko koro iyaro parellodoangengnge mukhususkan narekko pura uleng Ramalang, sebelum nadapi uleng Ramalang pemeng muruntu iyaro melloe." Pada-padanna, "Eh, Puang, alekka oto." Minta seperti itu. Tapi makkeda gurutta, "Makessing tu, Nak, narekko detail irinci." "Eh, Puang, alekka oto merekna HRV, banna eppa, lampunna mappakkue, warnanna makkue." Makessing narekko detail. Makessing, niga namissa baja sangadia, naletongki Fuang Allah Ta'ala oto na de'ga banna. Nalekki Fuang Allah Ta'ala oto nakkeda oto acele-celemmi. Nah, bagus kalau detail. Rincikan itu. Kemudian yang ketiga, mintalah, berdoalah ketika waktu imsak atau menjelang masuk waktu subuh. Ello ku Fuang Allah Ta'ala, sebelum masuk bulan suci Ramadan selanjutnya itu, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan apa yang kita minta itu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, ini terkait soal hukum. Seddi untuk orane, seddi untuk makkunrai. Engka tu makkutana, "Magiro narekko kecelakaan urane makkunrai ri tangassoe, kenapa hanya laki-laki yang kena kafarat?" Tabe taparajangka dampeng, iyapa tu nawedding tama bangkunge ku fangulunna narekko irampui. Nulle tapaha tu maksudku. Iyapa nawedding tama itu bangkunge ku fangulunna narekko irampui. De mungkin tama itu bangkunge ri fangulunna narekko de metona kirampui. Ampe tu urane kenne yasengnge kafara. Narekko kecelakaan urane makkunraie ri tangassoe, pugoi hubungan suami istri, maka puasanya itu batal dan juga harus membayar denda atau kafarat namanya. Harus berpuasa 2 bulan lamanya. Berturut-turut ini, narekko isekke siseng, ipammula pebessi. Itu iya urane. Niga namisseng baja sangadie, takkalupaki, de ulle tahangnge, tengngeranni kena 2 bulan. Kemudian perempuan, soal fidyahnya makkunrai mattampu'e, yarega mappasusue. Tapahangi, tabe taparajangka dampeng, iro makkunrai mappasusui yarega mattampu'e, dua passala parellu yengngerang. Yang pertama, narekko de nappuasa gara-gara nakitoreng iro anana i dalenna wettanna kurang gizinya, ataukah de nappuasa nakitorengi, makurang wae susunna, berarti orang ini harus membayar fidyah dan makkamaja kalla. Bayar fidyah dan bayar kalla. Waja kallana. Kemudian narekko engka makkunrai mattampui, memang kasi talliwa ngidenna. Mangideng ladde, engka tongeng tu makkunrai, narekko mangidengngi si ladde tama nanre laleng wettanna, tuli malemma pakkullena, engka liwu mi matteru. Maka orang ini hanya membayar kalla. Kallana mi bawa nawaja. Tapi narekko khawatirki makkeda, "Iyaro Ustaz iya, de' seddi wisseng makkeda gara-gara malemmaga pisikku atau gara-gara ero anak loloku ilaleng," berarti cari amanki, bayar fidyah dan bayar kalla. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nulle sikuniro riala ada siperengare wettu mabbarakkae. Mambagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata nainriki laleng decengnge na malomo pugoi sininna passurona, makkutoparo belai sininna anu appesangkana. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq, summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.